Bonghjornu. Bonghjornu. Tuttu và bè? Tuttu và bè. Passighjeti appena, passighjeti, eh? Feti prò a dumenica, eh? Ah, cume sò... Passeti belli festi, vera, eh? Merci. À prestu, figlioli, allez, à prestu. Andai, c'era a scola Sœur Alphonse. Ah, sà, o Margarita, mi ricordu, c'era a to minnanna quì. C'era a to minnanna, cume mi ricordu a to minnanna sicuru, eh? Attenta. Quessi sò i ghjenti di u San Carlu chì parlanu sempre corsu, micca veru. Chì tramandisti, eh? Miseria, eh. È bancu di grazia chì voi site quì. Veramente, ùn ci hè più nienti. Eiu mi ricordu l'attenta Paulina Pappa. Paulina, quandu andava eiu, ah, quì. Ghjuvanettu, sò ghjunta eiu cù i so sappisti. Séraphin chì hè mortu l'altru ghjornu. Oh, tintu, chì tù riposi in paci. È eiu sò stata Margarita a Cutulezza, chì eiu stavu in Borgu, Carrughju di u Borgu. Oui, oui, oui. Cumu nò? Ma mi dite, avà mi dà à spassighjà appena, eh. Voilà. Una chì parla sempre corsu, è allora, eh, a nostra lingua. Mè, mè, a to minnanna stava quì, eh. Quà, à u terzu pianu. Eccu. È eiu stò quì, sempre. Ma o figliulè, bona ghjurnata. Allez, à voi di novu, eh. Mi fate assai piacè, allez. I nostri cari. Ah, beatu Sant'Ermu, u centinaru di Ghjuacchì, chì capiscu, sà, è venimu sempre quì, u 2 di ghjugnu, quandu ci hè a festa di Sant'Ermu. Aiò, andemu. È tutti i venti, eh? È eiu aghju vistu a marsella nova, eh, sò andatu di Colombani, eh. Allez, à prestu, eh. Micca per tè, sò cose per i ghjovani. Bonghjornu. Bonghjornu. È voi, cumu site? Chì avete di bellu, allora? Perchè site vesta, ella? Chì avete da sottà, o mè? Site vesta cù chè? Ah, cù i so. Cosa voti vesta tù? Una sciarpa. Una sciarpa, eh, ci hè pochi sciarpi quì. Ah, iè, iè. Un poncho, cusì si ne va in Spagna, mi pare. È allora? Bon, site bella, eh? Ghjennina, eh? Ghjennina, voilà, ghjennina, eh? Bon, allora, bon dopu meziornu, eh? Grazie. È à prestu, eh? À prestu. Allez.